تو میانہِ خۄدایا۔ ہاں، درٛاوُس بہٕ پھیٖرِتھ۔ اَصٕل ڈنٛگا کوٚرُم، مگر تٔمۍ تہِ کوٚڑنَس بہٕ۔ رۄپیہِ آسہٕ نہٕ چنٛدَس کِہیٖنۍ، وَلہٕ وٕچھو کیٛاہ کَرَن گَرِکۍ۔ وٕچھو، وۄنۍ گژھِ نہ کانٛہہ پوٚژھ یُن اَسہِ تہِ۔ أتھۍ چھَنہٕ اَکھ رۄپَے تہِ۔ کیٛاہ کَرو؟ گژھِ نہ کانٛہہ پوٚژھ یُن، خۄدایا۔ اے، ٹھیٖک چھِو حظ؟ تَتھ پیوٚو تَلُن۔ ییٚلہِ ژٕ سون، حظ۔ وَن ژٕ۔ کیٛاہ چھِ یہِ؟ ییٚلہِ ژٕ سون آو، بہٕ اوسُس تُہُنٛد۔ وۄنۍ یِمہٕ بہٕ تُہُنٛد، بہٕ اوسُس نٮ۪صف ووٚنمُت تُہٕنٛدِس۔ اَے، تَلُن پیوٚو۔ وۄنۍ کَر کٲم، کۄکَر پوٗت تھاو وٕچھِتھ، رِستہٕ، گۄشتاب، کباب، تُجہِ وُجہِ۔ أنٛدرٕ ہے، زیادٕ۔ تیوٗت مسا بنی نہٕ، ہے۔ چایہِ مسا، سۭتۍ مسا۔ گژھن آسٕنۍ تِم چیٖز۔ ہے، مسا مسا بنی کیٛاہ؟ تِمٕے تہِ آسن نہٕ پانہٕ تہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ پَے چھا، مسا مسا کیٛاہ بنی؟ کیٛاہ؟ مسا مسا بنی ماز بَتَس سۭتۍ۔ تُہۍ ٲسِو مےٚ ترٛٮ۪ن دۄہَن تھوٚوُس فاقَے۔ أسۍ چھِ نہٕ کھٮ۪وٲنی تہٕ البتہ ییٚلہِ تُہُنٛد آو، بہٕ ہٮ۪کہٕ بہٕ کھٮ۪تھ۔ ہے، ٹنٛگ چھِ درٛامٕژ، تَلہٕ باڈی خراب۔ ہے، مۄکلیٛامُت چھُ پنٛنہِ دۄہو۔ ترٛٮ۪ن دۄہَن تھوٚوُس تَتہِ فاقَے، بیٚیہِ دِژوٕ اَلہٕ ہَچہِ، یِمَے گاڈٕ پاڈٕ، گاڈَن ہٕنٛز لَچھ دِژوٕ تَتہِ۔ آ، وۄنۍ نَتہٕ کیٛاہ؟ وۄنۍ کھٮ۪مو نہٕ أسۍ تُہٕنٛدِ، وٕچھ نا تۄہہِ کوٗتاہ اِنتِظام چھُ تھاوان ییٚتہِ کٔرِتھ۔ بہٕ کَرٕ ژٕ کٲم، بہٕ نیرَے، بہٕ اَنَے ژوٚٹ، بہٕ اَنَے چاے۔ چاے واتناو پھَٹو پھَٹ۔ ٹھیٖک۔ چاے گژھِ یُس مَزٕ آسُن، فٮ۪نٹاسٹِک۔ فٮ۪نٹاسٹِک؟ آ۔ او، ژٕ دِمَے بہٕ فٮ۪نٹاسٹِک، مٮ۪نٹاسٹِک، ٹٮ۪نٹاسٹِک دِمَے ژےٚ بہٕ سورُے۔ بہٕ نیرٕ، بہٕ اَنَے ژوٚٹ۔ وۄنۍ چھا پَتہ؟ گٲنٛٹہٕ گوٚو مےٚ ییٚمہِ جایہِ پرٛاران۔ خبر کوٚت گوٚو یہِ؟ چاے اَنہِ تھوڑا چایہِ کَپٕے، کانٛدرٕ سُنٛد چھِ یوٗت ٹایم لَگان۔ خبر آو یہِ کیٛاہ شاید۔ مےٚ باسان بوٚڑ اِنتظام چھُ۔ بسم اللہ۔ چےٚ حظ چےٚ چاے، یہِ گوٚو ژےٚ چایہِ کَپ، چےٚ حظ اَصٕل پٲٹھۍ۔ شیٖٹ اوسُے نہٕ اَتہِ کینٛہہ۔ چےٚ ژٕ چاے۔ کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، بیٚہہ ژٕ۔ یِمَن گَنٛڈَن کیٛاہ اوس مےٚ کَرُن، گۄڈٕنِچ کَتھ؟ ہے، مَنٛزٕ چھُنہٕ حظ مطلب ٹیسٹ ہیوٗ لَگان، ژوٚک ہیوٗ، مُدُر لَگان زیادٕ، پَتہٕ کھٮ۪کھ ژوٚک۔ یِم کیٛاہ چھِ؟ یِم حظ چھِ تولہٕ بِسکوٗٹ۔ یہِ چھا تولہٕ بِسکوٗٹ کِنہٕ چھِ پردٕکۍ تِم ہُم آسان؟ ہے، یہِ تہِ چھِ یِژھٕے ژوٚٹٕے بَناوان۔ یِژھٕے ژوٚٹ؟ پوٚز وَنیا؟ ہے، پوٚز وَنیا؟ وَن حظ۔ اَتہِ اوس کانٛدرُے بنٛد۔ پَتہٕ پٔژھِس سۭتۍ چھا پَتہٕ یہِ کَرُن پٮ۪وان؟ مےٚ دوٚپ، زلالت ما گژھِ؟ وۄنۍ مےٚ ژےٚ ووٚنُتھ جلدی، بہٕ لَگی ژاپنہِ۔ یہِ ما چھِ پٔزی پٲٹھۍ بَناوان یِتھُے؟ کیٛاہ ووٚنمُس؟ تھاو حظ أتھی۔ وَتھ نِیو اَتہِ چایہِ کَپٕے أنٛدٕرۍ، بہٕ چَمہٕ نہٕ بیٚیہِ۔ چےٚ حظ ژھٔرٕے گوٚو، کَتھ حظ چھَکھ أڑٕے؟ چےٚ حظ۔ مےٚ یی نہٕ، یہِ چھِ تٔژ بٔسَر ہِش۔ وَلہٕ حظ کَر ژٕ بَتُک اِنتظام، اگر بَتہٕ چھِ تہٕ اَدٕ بَتہٕ۔ 10 مِنٹ پرٛارَکھ نہ حظ توتہِ کینٛہہ۔ آ، وَلہٕ 10 مِنٹ پرٛارو۔ ٹٮ۪نشَن چھَنہٕ کینٛہہ۔ مگر بَتُک وٕچھزِ اَصٕل پٲٹھۍ۔ ووٚن مےٚ کباب، گۄشتاب، رِستہٕ۔ بیٚیہِ وٕچھَکھ ژٕ اَصٕل پانَس نوٚو نوٚو۔ مگر وۄنۍ چھِ ماز واز اَننُے۔ نہ، اَتہِ چھِ چَنٛدِ چَنٛدِ کار۔ نیرٕ ہُپٲرۍ اَنہٕ، اَپٲرۍ اَنہٕ، جلدی جلدی۔ ٹھیٖک چھُ، بہٕ نیرٕ۔ جلدی۔ تارا یہِ اَپور تہٕ بہٕ آس۔ کیٛاہ پٔژھۍ چھِ یِم ییٚتہِ؟ یِم کیٛاہ پٔژھۍ چھِ یِم بٔلۍ؟ یِم پٔژھۍ چھِ بٔلۍ ییٚتہِ۔ مےٚ ووٚن، یِمو آسَن توتہِ اَصٕل کینٛہہ اِنتظام کَران۔ یِم أنۍ مےٚ پَردٕکۍ تِم ہُم تِم، یِم لاگہٕ سایڈَن۔ کیٛاہ وَنو؟ کیٛاہ وَنو یِمَن؟ بہٕ آیہِ نہٕ یِمَن سُہ گُہہ اَنہِ، سُہ چھُ باسان یہِ کھَنٛڈٕ کُلچہِ ہیوٗ۔ کیٛاہ وَنو؟ اے، ژٕ پرٛٲرۍ زِ ییٚتی، بہٕ اَنَے ماز۔ آ، ٹھیٖک حظ۔ آ، ٹھیٖک چھُ۔ جلدی پَہَن، جلدی پَہَن۔ آز چھِ شیٚن رٮ۪تَن ہُنٛد فاقَے۔ آ، وَنُن کیٛاہ اَنہٕ، رِستہٕ اَنہٕ، گۄشتاب اَنہٕ، کیٛاہ وَنو، گژھن یِم اَنہٕ اَصٕل اَصٕل۔ اَکھ ترٛٲمۍ کھٮ۪مہٕ بہٕ آز اَکے اَلہٕ، کیٛازِ بہٕ چھُس أمۍ کٔڑ اَتھ ہُتۍ، أمِس دیُت نہٕ مےٚ بَتہٕ تہِ نہٕ کھٮ۪ن کِہیٖنۍ نہٕ، ٹوٹَل نہٕ کِہیٖنۍ کھٮ۪نہٕ۔ وۄنۍ کھٮ۪مہٕ بہٕ ییٚتہِ، کَڑو یِمَن، وٕچھو یِم کیٛاہ اِنتظام کَرَن اَسہِ، چایہِ ہِش کَرَن اِنتظام، کیٛاہ وَنہٕ بہٕ، تھاو۔ کیٛاہ وَنو؟ گٲنٛٹہٕ گوٚمُت بَتَس تہِ، چاے تہِ، کیٛاہ وَنو؟ وۄنۍ بَتہٕ پھوٚلَے اَنہٕ ہَن کینٛہہ۔ ژےٚ پَتہ کوٗتاہ ٹایم لَگہِ بَتَس اَتہِ؟ کیٛاہ وَنو؟ چاے أنِکھ ٲدۍ، وٕچھِو تۄہہِ پانَے، چایہِ منٛز کیٛاہ اوٚنُکھ یِمو۔ بَتہٕ کیٛاہ وٕچھان، پَتہ بَتَس منٛز کیٛاہ اَنَن یِمو۔ ہَتھ حظ ہے، بیٚہہ حظ سیوٚد۔ تہذیٖب چھُنہٕ حظ بیٚہنَس؟ ہے، بَتہٕ کِتھ پٲٹھۍ حظ چھِ کھٮ۪وان؟ اَسہِ چھِ یِتھ پٲٹھۍ کھٮ۪وان۔ أسۍ چھِ رَٹان یہِ کھۄنہِ منٛز بَتہٕ، رَٹھ کھے۔ کھۄنہِ منٛزٕے؟ آ، لَگے۔ اچھا، کھۄنہِ منٛزٕے؟ وۄنۍ سِنۍ پھوٚل چھا اَصٕل بوٚڑ؟ سِنۍ پھوٚل چھُ اَصٕل۔ پیٖس چھا اَصٕل کٔرِتھ؟ یوٗت سِنۍ پھوٚل چھُنہٕ مےٚ زانٛہہ وٕچھمُت بوٚڑ، زانٛہہ۔ أتھی گوٚو مَزٕ۔ ژےٚ بہٕ فِکرِ ترٛاو، ژےٚ کیٛاہ چھُ یہِ راز؟ گژھکھ ژٕ وٕنۍ گَرٕ۔ ژےٚ ما چھُ یہِ راز؟ سِنِس چھُ اَکھ قٕسٕم مَزٕ، مَزٕ، یُتھ مَزٕ چھُنہٕ وٕچھمُت زانٛہہ۔ اچھا۔ بَتہٕ تہِ چھُ زبردست روٚنمُت۔ آ۔ رَنان کُس چھُ یہِ؟ یہِ حظ رَنان أنٛدرٕ۔ اچھا۔ کھے، کھے، کھے اَصٕل پٲٹھۍ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ پٔژھِس گوٚو خۄداے سُنٛد عزت۔ پَتہٕ تۄہہِ کوٚروٕ نہٕ، تُہۍ چھِو میٛانہِ کھۄتہٕ غریٖبٕے پَہَن، پَتہٕ کیٛاہ گوٚو؟ پٔژھِس چھُ خۄداے سُنٛد عزت، وَنو کیٛاہ اَتھ کَتھ؟ ماز، یُتھ ماز چھُنہٕ وٕچھمُت زٕہٕنۍ۔ نہ۔ اے، یہِ رَٹ ژٕ واپس۔ یہِ چھُ، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یہِ ماز کَتہِ چھُکھ اَنان؟ ماز۔ مۄکلووُتھ نا ژٕ کھٮ۪تھ؟ آ، نہ۔ بہٕ گٔیَس أمِس کۄکَر وٲلِس نِش۔ أمۍ دوٚپ، "کۄکرٕے مۄکلے۔" گوٚوُس بیٚکِس کۄکَر وٲلِس نِش۔ تٔمۍ دوٚپ، "کۄکرٕے چھَنہٕ۔" اچھا۔ پَتہٕ گوٚوُس ماز وٲلِس نِش، تٔمۍ دوٚپ، "وۄنۍ چھُ دانٛد مارنَے۔" گوٚوُس بیٚکِس ماز وٲلِس نِش، تٔمِس اوس دُکانٕے بنٛد۔ بہٕ ووتُس اَتھ برٛونٛہہ کَنہِ أکِس دۄبَس نِش، اَتہِ اوس گُر موٗمُت۔ ژٕ کھٮ۪نوتھ گُرۍ ماز۔ اَتھَے گۄڈٕ بوز، تٔمۍ سۭتۍ ژوٚٹُم پَتہٕ دٔچھِنۍ زَنٛگ، دٔچھِنۍ زَنٛگ۔ مےٚ تہِ ووٚن، یوٗتاہ سِنۍ پھوٚل کُس آسہِ بوٚڑ۔ واپس تہِ نیرِ نہٕ یہِ کِہیٖنۍ۔ ہے، یہِ حظ گوٚو اَصٕل، ہے، نہ، یہِ چھُنہٕ موٚکُر، یہِ حظ گوٚو اَصٕل۔ بٕے نیرٕ، بٕے نیرٕ، تُہۍ کھٮ۪نو یہِ خبر کیٛاہ ییٚتہِ۔ ہے، وۄنۍ چھِنہٕ حظ چاے چیٚنۍ، بہٕ پَتہٕ نیرٕ حظ۔ ہے، ژٕ بیٚہہ حظ۔ ژٕ حظ چاے بیٚہہ۔ مےٚ یی نہٕ زانٛہہ اَنکھ اورٕ۔ ہے، نہ حظ، نہ، بیٚہہ حظ ژٕ۔ یِم چھِ پاگل نفر۔ پاگل چھَم کَم بَلاے۔ گُرۍ ماز کھٮ۪نوکھ یِمو۔ چایہِ منٛز تہِ اوٚن نہٕ خبر کیٛاہ۔ یِم چھِ خبر کیٛاہ نِنۍ گَرَے واپَس۔ ہے، چاے چھُکھ چٮ۪وان دٔگرٕچ؟ آ، چاے چھُم چٮ۪وان۔ بہٕ اَنہٕ تیٚلہِ چاے۔ نہ، چاے أنۍ زِ ژٕ ایکدم فٮ۪نٹاسٹِک۔ فٮ۪نٹاسٹِک۔ جلدی جلدی واتناو، جلدی جلدی واتناو چایہِ کَپ اَکھ ژٕ مےٚ تہٕ۔ کیٛاہ وَنو یِمَن؟ گُرۍ ماز کھٮ۪ناو آز یِمَن۔ سلام چھُم بہٕ کَرناوان پٔژھِس۔ رَٹھ حظ۔ تہذیٖب حظ چھُنہٕ حظ بیٚہنَس؟ اَسہِ چھِ یِتھ پٲٹھۍ کَرُن۔ رَٹھ۔ وٕچھ، ژۄچہِ کیٛاہ چھِ؟ تُلہٕ ژۄچہِ۔ کھے ژٕ، ژےٚ فِکری تَلہٕ ژٕ کیٛاہ چھِ؟ کھے۔ ژۄچَن چھُ مےٚ باسان اَصٕل مَزٕ۔ ژۄچہِ کَتہِ چھُو أنمٕژ؟ ہے، چےٚ حظ ژٕ چاے، پَتہٕ پانسٕے وَنَے ژےٚ، مۄکلاوٕتھ ژےٚ چاے، منٛز گٔے آرجِنَل ژۄچہِ۔ بیٚیہِ آسہِ نا ژےٚ وۄنۍ دۄن ترٛٮ۪ن رٮ۪تَن؟ اگر تۄہہِ یِہوٚے کوٚروٕ تہٕ بہٕ ژَلہٕ آزٕے۔ ژےٚ بہٕ فِکرِ ترٛاوَے، ژےٚ گوٚژھ واریاہ ژوٚٹُن تہِ تہٕ۔ کُس مَزٕ۔ مگر ییٖژاہ ژوٚٹ چھِنہٕ زانٛہہ وٕچھمٕژ مٔٹ۔ ژوٚٹ چھُو تۄہہِ ییٖژاہ مٔٹ کٔرمٕژ، زیٖٹھ ییٖژاہ۔ کیٛاہ وَنہٕ؟ ہَتہٕ حظ یہِ چاے، یہِ حظ وَلہٕ کھے، چے مےٚ چاے کَپا کَپا۔ ژٕ وَن تہٕ، ژوٚٹ کَتہِ چھِ یہِ أنمٕژ؟ بہٕ وَنے پوٚز۔ دُکانَس پٮ۪ٹھ گٔیَس، کاندرَس ووٚن مےٚ، دُکانٕے اوس بنٛد۔ وۄنۍ کٔرٕم کٲم۔ ہے، بوز حظ کَتھ۔ وَن حظ۔ پَتہٕ کٔرٕم کٲم۔ گَرِ تہِ آسہٕ نہٕ ژۄچہِ بَناومٕژ کِہیٖنۍ۔ نہ تِم سیٖرِ ژۄچہِ، نہ آسہٕ بَناومٕژ پھُلکہٕ ژۄچہِ۔ کانٛہہ زاتھٕے ٲس نہٕ بَنٲومٕژ۔ تیٚلہِ چھِ خانٛدر ژۄچہِ۔ دوٚپمَے نا، کاندُر اوس بنٛدٕے۔ اچھا، اچھا۔ تیٚلہِ آسَن بیکری ژۄچہِ۔ ہے، بوز حظ، سیوٚد بوز حظ۔ تہٕ وَن۔ پَتہٕ کٔر کٲم۔ گاے خٲطرٕ اوس کٔش بیگ۔ اچھا۔ بیٚیہِ اوس کۄیہِ بیگ۔ پَتہٕ تٔتھی دٔنِم دۄگَل۔ پَتہٕ دیُت مےٚ ژےٚ تٔلِتھ۔ تَوَے اوسُس بہٕ وَنان کہِ یِم عیٖد ژۄچہِ کِژھ چھِ مۄچہِ آسان۔ ییٖژاہ بَڑِ، ییٖژاہ ژۄچہِ چھِ نہٕ وٕچھمٕژٕے زانٛہہ۔ ژٕ چھُکھ کھٮ۪ناوان کٔش، بہٕ حظ بیٚہمہٕ نہٕ ییٚتہِ کینٛہہ۔ مگر یِمَن مَزٕ چھُ، گانٛد چھُ یِمَن یِوان۔ ژٕ نیرکھا حظ وۄنۍ؟ بہٕ نیرٕ، بہٕ نیرٕ۔ بہٕ نیرٕ ییٚتہِ۔ کَرَے کٲم، اَصٕل پٲٹھۍ بیٚہمہٕ۔ نیر، نیر، نیر۔